Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Юсьва ю нятьӧсьмӧ очистнӧй сооружениеэзлӧн жугалӧм увья, мый понда тӧждӧны экологгез. Карись пожарно-спасательнӧй частьлӧн автопарк вильсямис, кытшӧм техникаӧн пондасӧ дорйыны отирӧс. Кудымкарскӧй районісь Алековскӧй школа пӧръятіс ассис медодзза юбилей. И медодз юӧртам, мый цифровӧй вещание вылӧ вуджӧм увья коми-пермяцкӧй кыв вылын «Вести Кудымкар» нима телевизионнӧй информационнӧй программа локтан неделя вывсянь пондас петны эфирӧ неделя вылас ӧтпыр, пятницаэзӧ, асывнас 9 чассянь 10 часӧдз, с 9 до 10. Матісь программасӧ видзӧтӧ март 7-ӧт лунӧ. Юсьва посадын аркмис сьӧкыт ситуация. Очистнӧй сооружениеэзлӧн неисправность увья пондіс нятьӧсьмыны ю. Запах, конечно, нечего говорить. Этот поток воды черного цвета одним из первых зафиксировал местный житель Альберт Хизреев. Ручей идет с очистных сооружений прямо в реку Юсьва. По словам пенсионера, в течение нескольких дней сюда непрерывно вывозили отходы. Вот это сейчас весной все это пойдет, это, естественно, это будет половина рыбы, считай. Тут вся таблица Менделеева, здесь вся химия. Раньше проезд к очистным был закрыт несколько лет, нынче и дорога появилась. По словам местных жителей, вывозить нечистоты стали к местным очистным сооружениям. Правда, вот беда, они не работают уже с 2007 года, и вывоз сюда каких-либо отходов запрещен. На машинах отходы вывезли сотрудники коммунального предприятия. Все из-за того, что канализация засорилась. Все действия были согласованы с администрацией поселения. Мера была вынуждена, вывести ил по наземному пути. А в противном случае мы бы не смогли откачивать, получается, сточные воды села Юсьва, и произошел бы затор, и все сточные воды бы пошли вверх. По этому факту проверку проводит полиция. Административное дело возбуждено по статье «Несоблюдение экологических и санитарно-эпидемиологических требований». Материалы проверки по данному факту направлены в Государственную инспекцию по экологии и природопользованию для принятия решения. Очистные сооружения принадлежат администрации Юсьвинского поселения. Там говорят, что в 2014 году Роспотребнадзор обязал восстановить их работу. Более того, все стоки с канализации с 2007 года и по сей день идут прямо в реку, без очистки. Разработан проект, но сумма проекта составляет 83 миллиона рублей, что составляет два годовых бюджета поселения. И какое-либо софинансирование мы получить никак не можем, к сожалению. Нечистоты сначала попадают в реку Юсьва. Она впадает в Иньву, а Иньва в Каму. В Государственной инспекции по экологии провели проверку. Результаты шокировали бывалых инспекторов. В реку попадают стоки, которые в миллионы раз превышают допустимую норму. А насколько больше? Здесь вот в заключении пишется, что невозможно оценить даже насколько. То есть, Ну, это да. В тысячи раз, в миллионы раз. Миллионы раз даже. Это идет уже как, согласно анализам, это идет биологическое загрязнение водного объекта. Сейчас новый срок по восстановлению сооружений — конец нынешнего года. По словам местных жителей, ужасный запах на всю округу — это полбеды. А вот то, что в реке практически не осталось рыбы, это уже неоценимый ущерб. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарын пондӧтчис уджавны противопаводковӧй комиссия. Кар администрацияын чулаліс медодзза заседание. Противопаводковӧй комиссия лӧсьӧтіс тулысся удж сьӧрті паськыт план. Ӧні кар администрацияись специалисттэз да отирӧс дорьян службаэз ӧксисӧ бӧрйыны моггез, кӧдна паводок коста сувтӧны ведомствоэз одзын. До 20 марта нужно будет выполнить работы по проверке шандоров, по проверке резервного водосброса. Ответственный, значит, управления, Мартьев Владислав Валерьевич и директор Кравец Михаил Васильевич. Уджалан комиссия чулӧтіс кольӧм годдэз сьӧрті мониторинг, кӧр ваэз вӧлісӧ ёна ыджытӧсь, тшыкис отирлӧн имущество и портитчис уна карч. Кытшӧмӧн лоас паводок таво, точнӧя некин оз тӧд. Сійӧн лӧсьӧтчӧны сы кежӧ быдӧс вынӧн. Перевести на усиленный режим функционирования личный состав, 14-й отряд. Организовать круглосуточное дежурство на гидротехнических сооружений. Это у нас будет с момента, когда мы объявим режим повышенной готовности. Первое. У нас должно быть оповещение населения. Мы будем раздавать памятки. Значит, определено у нас 403 домовладения, которые подвержены были потоплению в самый критический период, это в 16-м году. Значит, 403 памятки мы должны раздать до 15 марта. Ӧні пондас мунны оборудование сьӧрті ревизия. Проверитасӧ пыжжез и техника. Лӧсьӧтасӧ колана службаэзкӧт договоррез. Обязательно соглашение должно быть со службой питания. Обязательно должно быть соглашение с медиками. Ну, в любом случае у нас оно должно быть. Значит, питание, медики, значит, и обеспечение. Обязательно проверка ПВР. ПВР-лӧн проверкаэз бӧрсянь противопаводковӧй комиссия лӧсьӧтас акттэз. Сылӧтӧм да валӧн уровень сьӧрті информация лоас пыр доступнӧй. Кудымкарын пондӧтчӧ уджавны оповещение. В комбинат по благоустройству ваша задача очистить Заболотное, Нахаловка, все трубы, кюветы и так далее, и так далее, и так далее. Это первое. Второе. Значит, нам нужно восстановить все, независимо по ГТСке, обязательно, чтобы у нас мерка была линейная и под Синим мостом, чтобы у нас были эти определенные, обновить метраж, который у нас там есть. Это нужно делать до, скажем, 10 апреля. Весӧтны туйез, поссэз да видзны запасын топливо лоӧ колана могӧн. Лӧсьӧтӧм база отсалас ордйыны и дзимлявны сылӧтӧмкӧт йитӧм шоггез. Разработан уже план мероприятий по подготовке к безопасному пропуску паводковых вод. Определены силы и средства, организации, которые будут участвовать в данном мероприятии. Значит, сегодня мы наметили сроки и ответственных, кто будет отвечать за конкретное данное мероприятие. Хотел бы обратиться к горожанам города Кудымкара о необходимости также подготовки к паводку 2019 года. Это минимальные мероприятия, которые должны провести возле своего дома. Это очистить у себя возле дома, во-первых, скинуть снег с крыши. Нынче снега очень много. Очень важно понимать, что это вопросы безопасности жизни и здоровья людей. Подготовиться и следить за ситуацией. Значит, силами коммунальных предприятий города Кудымкара мы с марта месяца начинаем обход, поэтому, уважаемые жители города Кудымкара, не пугайтесь, комиссионно будут выходить коммунальные предприятия, которые будут вручать памятки по действиям по подготовке к паводку 2019 года. Администрация примитӧ быдӧс мераэз, медбы тулысся ваэз эз чужтӧ умӧльсӧ и отирлісь олан да безопасность нем эз дзуг. Локтан паводок сьӧрті быдӧс информацияыс и безопасность понда правилоэз лоасӧ гижӧмӧсь отир понда листовкаэзӧ. Нійӧ сеталасӧ паводковӧй зонаись быд олісьлӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. 62-ӧт пожарнӧй часть сідзжӧ лӧсьӧтчӧ чрезвычайнӧй ситуацияэз кежӧ, и не только тулыссяэзӧ. Гарнизонӧ локтіс виль техника. Пожарнӧй службаись отряддэз ӧктӧны ас дынаныс комиссияэз и лӧсьӧтӧны годлӧн быд кад кежӧ план. Тулысся декадаӧ сувтӧтӧм моггез йитісӧ локтан паводоккӧт, а автопарк вильсьӧтісӧ. Колана мог чужис чрезвычайнӧй ситуацияэзын бура уджалӧм понда. Кокнитӧсь управлениеын и вермасӧ ёна отсавны эттшӧм неыджыт квадроцикллэз. Пожарно-спасательнӧй частьӧ нія локтісӧ медодззаись. Данная техника очень нужна для поиска называемых потеряшек, людей, которые в лесу потерялись. Снегоболотоход нам поставили недавно, уже по существу оценили его необходимость. Но во время таяния снега, когда будут уже дороги не везде проходимы, данная техника понадобится. Уджалӧм понда небӧмыс отсалас дорйыны отирлісь олан быдкодь условиеэзын. Пожарнӧйезлӧ таво пондас ёна отсасьны квадрокоптер. Сыкӧт ӧні тӧдсӧтісӧ нельки челядьӧс, кӧдна локтісӧ пожарнӧй частьӧ тӧдсасьны виль техникакӧт. В лесу кто-нибудь из вас потеряется, мы при помощи его вас найдем. Но не надо теряться. Но не надо теряться, да. Экстремальнӧй ситуацияэзын уджалӧм понда небӧм оборудование бурсьӧтӧ противопожарнӧй отряддэзлісь уджалӧм. Транспортнӧй доступность лоӧ ӧтікӧн шӧр моггез коласісь. В этом году на вооружение 62-й пожарно-спасательной части поступило четыре единицы техники. Это два снегохода, один квадроцикл и один квадрокоптер. Мы будем это задействовать при непосредственной необходимости. С личным составом 62-й пожарно-спасательной части, а также силами и средствами Кудымкарского гарнизона проводятся занятия по действиям в случае возникновения паводка, в том числе по спасению людей на водных объектах, в том числе по надеванию специальной боевой одежды, такие костюмы, как Л-1, затем обслуживание пожарной техники, занятия по работе на данной технике. Значит, сегодня мы вам показали образцы техники, которая у нас новая, в том числе для разведки, в том числе для спасения людей в недоступных условиях природной среды, в условиях бездорожья и различных других экстремальных ситуациях. Виль техника вылын сідзжӧ туйӧ новйӧтны пожарно-спасательнӧй оборудование, медикаменттэз да продукттэз. И отсасьны отирлӧ медсьӧкыт условиеэзын. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Сельскӧй хозяйствоэз пондӧтчисӧ лӧсьӧтчыны тулыс кежӧ. Бур да ыджыт урожай понда колӧ эшӧ тӧв коста бӧрйыны колана кӧдзыссэз. Гожум вотӧдз быд му вылын уджалісь тӧждісьӧ кӧдзан кад понда. Лӧсьӧтны му, бӧрйыны садитӧм понда сюэз лоӧ быдпырся колана уджӧн. Эд мый кӧдзан, сійӧ и босьтан. Округ пасьта сельскӧй хозяйствоэзын мунӧ тулыс кежӧ лӧсьӧтчӧм. Проводим отбор пшеницу сорта Экада 70, репродукция элита. Бригада Ивукова, СХПК «Россия», приготовили как на реализацию семян. А для того, чтобы реализовать семена, надо определить качество семян. Вот для этого мы отбираем пробу. После этого, как пробу отобрали, отправляем в Россельхозцентр, привозим туда на работу и определяем качество семян: чистоту, всхожесть, влажность, жизнеспособность. Из расшитых мешков мы отбираем конусным или цилиндрическим щупом с трёх точек: сверху, середину и снизу мешка. «Россия» нима кооператив бытшӧма тӧдӧ, мый ас кадӧ керӧм удж сетӧ одзлань вылын результаттэз. Сідз ны складдэзын талуння лунӧ лӧсьӧтӧны сю кӧдзӧм понда, весӧтӧны сійӧ ёгсянь да чулӧтӧны мӧдік колана процедураэз. Эта хозяйствоын сю заптӧны не дзир одзланься кӧдзӧм понда. Кӧдзыс вузалӧны быдсӧн Пермскӧй край да сы му пом сайись хозяйствоэзӧ. Эта понда чулӧтчӧ зерновӧй культураэзлӧн отбор. Россельхозцентрись юралісь казьмӧтӧ, кытшӧм удж керӧм талуння лунӧ кӧдзыс заптӧмын. Кудымкарскому району необходимо иметь 2000 тонн семян и 1500 тонн Юсьвинскому району. В Юсьвинском районе 57% семена кондиционные, а в Кудымкарском районе вот в последнее время «Россия» стали проверять второй раз семена, и у них уже 84% кондиционных, а в целом по району 77% кондиционных семян. Эта кад коста сюэзлӧн проверка пырйӧт мунісӧ уна жӧ хозяйствоэз, но не быдыс сюрӧны сувтӧтӧм стандарттэз увтӧ. Сійӧн тулысӧдз колӧ ештыны дзимлявны нарушеннёэз, медбы арӧн босьтны ыббез вылісь ыджыт урожай. Кондиционные семена, значит, они должны соответствовать вот этим посевным стандартам. Вот это кондиционные семена. Влажность должна быть, соответственно, если для элиты, влажность где-то около 16% для нашего региона. «Россияись» уджаліссез куралісӧ 800 мешӧк шогді, ны коласісь проверка вылӧ мунасӧ 80 мешӧк. Отбор кыссьӧ 10 лун гӧгӧр. Эта бӧрсянь хозяйстволӧ сетасӧ ответ, позьӧ я реализуйтны кӧдзыссӧ. Проверитны сю сувтӧтӧм стандарттэз сьӧрті лоӧ колана процедураӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Медодзза юбилей панталіс Кудымкарскӧй районісь велӧтчан заведеннё. Алёковскӧй велӧтіссезлӧн керкулӧ тырис 5 год. Кыдз нія панталісӧ медодзза гӧгрӧса нимлун, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Тӧв пом тыра гажа да гӧгрӧса датаэзӧн. Округ пасьта пӧрйӧтчӧны районнэзлӧн да организацияэзлӧн юбилейез. Ӧтікӧн ны коласісь лоис Алёковскӧй велӧтіссез керкулӧн медодзза гӧгрӧса вежалун. Сегодня мы отмечаем маленький юбилей, 5-летний юбилей учительского дома в деревне Алёково. И хотелось бы сказать, пожелать учительскому дому дальнейшего процветания, радовать нас своими новыми достижениями и успехами. И, конечно же, благополучия пожелать учительскому составу этого учительского дома. 5 годӧн одзжык челядь первуись локтісӧ эна югыт классэзӧ. Сідз лӧсяліс, челядь садын эта коста олӧны 10 гӧгӧр школакӧт ӧтік годся пиэз. Нія козьналісӧ медодзза козин. 2014 годӧ только строитӧм керкуӧ ӧтдруг пырисӧ кыдз челядь садісь, сідз и начальнӧй классэзісь велӧтчиссез. Медодзза жӧ луннэзсянь удж пизьӧ. Быдлунся уроккез да вежалунся мероприятиеэз пыр чулалӧны интереснӧя да занимательнӧя. Велӧтіссез асланыс уджӧ пуктӧны ыджыт вын, осьтӧны быд челядёк понда гӧгӧрись мир, сетӧны медодзза тӧдӧммез. Вежалунся ӧксьӧм вылын ай-маммез аттьӧалісӧ велӧтчан керкулісь коллектив. Мы ходим в тот детский сад с детьми. У нас старшие дети ходили, закончили, то есть начальную школу здесь двое. Старшая у нас 9-й уже заканчивает, то есть вот уже сколько времени прошло. Дети у нас любят воспитателей, учителей очень любят. С радостью идут в детский сад, прям с огромным желанием, любят всех, детишек любят. У нас очень дружный коллектив. Родители у нас очень способные. Мы всегда все вместе работаем, все проблемы решаем вместе. Желаю, конечно, процветания воспитателям, учителям. Желаю крепкого здоровья, вдохновения. Пусть дети рождаются, пусть у нас наши стены пополняются детишками. Уна вӧлі мунӧм ни эна 5 год коста. Не ӧтік сё урок, пантасьӧммез да вежалуннэз гажӧтісӧ не дзир челядьӧс, но и гӧссезӧс. Сійӧн нимлун вылӧ уна кин локтіс, медбы кӧсйыны одзланься вына зоралӧм да козьнавны шоныт кыввез школаись уджаліссезлӧ. Челядь гажӧтісӧ ӧксьӧммесӧ музыкальнӧй номеррезӧн. Челядь понда школа лоӧ мӧдік керкуӧн. Эд татӧн велӧтісь, дзик мам, быд пырся отсалас, туйдӧтас колана туй вылӧ, осьтас тӧдӧммез одзын ыбӧс. Нылочкаэз да зоночкаэз оз дышӧтчӧ керны уроккез. Быд занятие вылын тӧдмалӧны уна вильсӧ, участвуйтӧны быдкодь вермасьӧммез вылын. Велӧтчиссез кӧсйӧны асланыс школалӧ виль вермӧммез, одзланься вылын результаттэз. Я учусь в 4 классе. Мне очень нравится учиться. У нас самые лучшие учителя и очень хорошая школа. Какая у вас школа, расскажи. Она красивая, хорошая. В ней хорошие учителя. Мы здесь дружно живем и играем. Я езжу на разные конкурсы и занимаю призовые места. 13 морт асланыс вынӧн да кужӧммезӧн бурсьӧтӧны велӧтчанін. Ас кадӧ керӧм удж вайӧ вылын результат. Велӧтіссезлӧн керку зоралӧмӧ ыджыт пай пуктіс юралісь, кӧда лун и ой видзӧ тӧд вылын медшӧр мог — керны челядь понда колана условиеэз. Нина Николаевна кужӧмӧн нуӧтӧ ассис удж. Коллектив сылӧ этаын бытшӧма отсалӧ. Порог этой школы, учительского дома, перешагнули 16 школьников, это ученики начальной школы, и 20 дошкольников, детский сад. За эти 5 лет много достижений, хорошие результаты, что у ребятишек, что у коллег. Более 15 человек перешли из нашей школы в Гуринскую среднюю общеобразовательную школу, а дошкольники перешли в нашу школу более 20 человек. И на сегодняшний день у нас в школе 27 учеников, а дошкольников в садике 30. 5 годся вежалун лоас не медбӧръяӧн. Одзлань велӧтчан заведеннё сувтӧтӧ ас одзын вылын моггез. Этаын отсалӧны не дзир велӧтіссез да челядь, но и ай-маммез, кӧдна быдпырся участвуйтӧны да нуӧтӧны школакӧт ӧтласа удж. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Карись челядь понда библиотека нуӧтіс общероссийскӧй акция. Козьнавны книгаэз вермис быдыс. Талун эта козиныс шедіс семьяэзӧ. Книга — медбур ёрт и ыджыт, и учӧт понда. Торйӧтчыны быд рӧма небӧггезӧн вермис быдыс. Карись челядь понда библиотека чулӧтіс куимӧт общероссийскӧй «Дарите книги с любовью» нима акция. Студенттэз да школаэзісь велӧтчиссез вайисӧ ыджыт отсӧт. Нія, жалейттӧг книгаэз, сетісӧ нійӧ библиотекалӧ. Студенттэз нельки асланыс сьӧм вылӧ небисӧ раскраскаэз да пазллэз. Это общероссийская акция. Мы подключились к ней уже в третий раз. Она проходит третий раз. А 14 февраля — это Международный день книгодарения, который отмечается с 2012 года более чем в 30 странах мира. Главная цель этой акции — это дарить друг другу хорошие книги. И вот уже несколько лет библиотеки собирают книги не себе, а дарят. В прошлом году было собрано около 170 книг, а в этом году собрано 138 книг. Книг собрано меньше, но участников больше. Участников 148. Лучший подарок — это книга, и чтение начинается в семье. Поэтому вот эти акции особенно надо продвигать. Вайӧм книгаэз коласын вӧлісӧ энциклопедияэз, сказкаэзӧн да кывбуррезӧн небӧггез, пазллэз да раскраскаэз. Таво вӧлі примитӧм сетны козиннэз сьӧкыт положеннёӧ шедӧм семьяэзӧ, кӧднаын быдмӧны учӧт челядь. Я считаю, что эти акции нужны для развития детей, чтобы дети больше читали, посещали библиотеки, развивались, проявляли интерес к учебникам. Кӧть эшӧ челядь и учӧтӧсь, но ай-маммез пондасӧ тӧдсӧтны нійӧ сетӧм книгаэзӧн, лыддьӧтны да видзӧтны картинкаэз. Семьяэз, кӧдна эз вермӧ локны библиотекаӧ, вермасӧ босьтны козиннэз больницаын. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Шоччисян луннэз бӧрсянь пондӧтчӧ виа блиннэза неделя. Традиционнӧя отир пондасӧ пантавны Масленица. Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей понедельниксянь пондӧтчӧ чулӧтны масленичнӧй гажӧтчӧммез. Музейись уджаліссез лӧсьӧтісӧ вежалуна программа, кӧда вылӧ видзчисьӧны карись да округись отирӧс. Госпожа Честная Масленица, которую проводит Коми-Пермяцкий краеведческий музей ежегодно и ожидает всех посетителей, ребятишек, взрослых, всех желающих на Масленичную неделю. Масленица вновь порадует всех желающих катанием с горки, песнями, плясками, играми, сжиганием Масленицы. Мы угостим вас вкусными блинами с ароматным травяным чаем. Масленица — эта тулыслӧн панталӧм. Понедельниксянь сійӧ панталӧны, а сэсся быдса неделя отир пӧжалӧны чӧскыт блиннэз и гӧститӧтчӧны. Кудымкарын масленичнӧй гуляннё чулӧтасӧ март 10 лунӧ карлӧн площадь вылын. Эшӧ ӧтпыр юӧртам, мый цифрӧвӧй вещаннё вылӧ вуджӧм увья коми-пермяцкӧй кыв вылын «Вести Кудымкар» нима телевизионнӧй информационнӧй программа локтан неделя вывсянь пондас петны эфирӧ неделя вылас ӧтпыр, пятницаэзӧ, асывнас 9 чассянь 10 часӧдз, с 9 до 10. Матісь программасӧ видзӧтӧ март 7 лунӧ. Эта вылын миян талун быдӧс. Кӧсъям тіянлӧ бур шоччисян луннэз.